Kwa iteme, kwa nochi pan inin tahli. Ihkon nokta. Na tikitakeh ne chohchokomeh momakakeh sekan kan tehameh. Niktahtolchikawasneki. Nia ga nite kichiwa ikatka ma moketsakan. Wan inan, kwal noyolo ga wel kichih ga ma kixitikan Araya Shiki. Inon yeh kihtoh Shaka ga Atena. Inon yeh ga wel tasih kan miktokeh, tehameh no tisatokeh. Ga tehameh aya tilpitokeh pan inon mikilis. Noyeh kwa titamih nokta. Totawil yeh tikwita ihti ken ga tiyolikeh. Inon tochikome tamachili yeh tehameh tikihtoh ompa san. Ono se chikweyi, inon wel san yeh kixitia inon Araya Shiki, siga tiktalnamikih pan yeh. Tehameh tikxitiah tochikweyi tamachililis, tikahkoktiah totawilis ka ken ga nochi kan tipanokeh. Ihkon san panowah Seiya wan inon chohchokomeh ken san tehameh. Aya. Yehameh ma ke tehameh kitawihkeh inon iyoltawilis ka. Ya ono se tawil ika ya kixititih ichikweyi tamachilis. Dohko, ma wel okatka acho ma nitatapowa wan teh. Te kichih nokni, wita ik seh timoitaskeh, kena nokta. Tikchakeh matlaktli omeyi iwan xiw. Siga achon timochakeh, achon wel seh timochaskeh. Kwa seh timoitaskeh. Koi kwa nokni. Tiaw kanon, achuno matstoka. Xitati ka motawil pushsa. Tiaw tikwelitilita. Nikcha ga ne mayolisili ono kan ga tiaw itampa ta.